un dan chu hih bangin hi. Nambat 9-nâk ah, Pu Paten ruol a mat un tek hin a thathong chu in man ha ma hi. A mu pon lem mai na un chu na thei un masa bel haw. Mahte thubul phuh bel ah ruol man un titi chu siat tawhnâk, phat tawhnâk ah, kahnâk ah, hi nek tu tuk, phatnâk ah, phatpih tu, nuihpih tu tuk ti hi, a thubul phuh hi. Lam zo tuk ti thubul phuh milian ten hi chu a zohsan masak bel haw dan hi. Mahang, man thathong ha ma, ruol titi chu thi ta le masa bel a phum cheng bek no tek hi ruol in bel tung tu na ruol pa khi a in ah pua tum in a thil kul hi. Bel tu khi tohpih kul hi. Te zan kho zan tum no a kho ngai la no sa na mah ti tohpih kul hi. Ruol bul pan a thi pa tek hi, in ko tek hi mah ti bawl kul. Mahte nin a thihnâk sial bang keng ei ta le ruol dak hi. Ngawng ah ruol dak, sial dak hi, ruol pa pe haw hi. Sial keng zo ma ta le vok a keng ta vok dak pe haw hi. Mahang in ruol dak sua titi bang khi na um hi. Ei thong kha ma ruol dak na bang khi so le hi. Mahang thihnâk ah ruol chu siatpih, hi nek tu, masa bel a ei mu tohpih tu ruol hi. Phatnâk lam ah milian in zong le lam zo ta le zon khuang hial tu hi. Mual ah sungkang kul lam ah, i lai bang lai ah, tho thek lam ah, ui kung kan lam ah khuang hial in khuang kaihsak tu hi. A chen tiang ruol in mawk hepih kul hi. Mahang milian le milian vang ngaina vun vang um, maina le maina no vang ngaina un a ruol man un vang um. Ve a thupi bel masa bel chu ruol chu siat le phat a siatnâk ah hi nek tu, a kap tu, kahpih tu. Hi chu na hi. Mahang ruol man un titi hi mat thathong kha ma. Mahang it unnâk siat le phat ah mawk hepih tuk, thin khat lung khat pua thei tuk maina bel khi ruol man un deu haw hi. Tua sawmnâk ah Ngawn Pu Patei Sailiam dan, Ngawn Pu Paten Sailiam titi mi chu hi lam Ngawn chun hausa kawm tin na ti hung hi. Mah mi khi vok ruang thum na ngul haw hi. Hausa kawm nâk tuk tin vok ruang thum na ngul haw. Vok ruang thum khi sum rik heng a kim zo in a kawng lawh tuk tin thutiam nei haw. In khat pan ngul pan na pakhat ruang khat, pakhat ruang khat, pakhat ruang khat, ruang thum na ngul haw. Mah ti pan haw le, tu ni ong tu hausa kawm Sailiam pan nung ei a ti haw tek hin. Mahte tu le cha no a nei ten, pu ten nga thawm a ma tunu khanglai no tek hi. Thawm thal pe haw. Khum dim te thawm thal pe haw. Mah thawm thal a piak haw chu tu no ten bel sung na pha no pu liu liu kem haw. U ei zet no a. A thawm zu na haw tu. Mahte tu man hung ei te ti o ten a. Tu ni tang vok ngo nung ei a veng a veng aw. Veng khen haw. Kong a lam ah vang va lui ngal veng khat. Mahte veng pi, veng nih. Khawpi lam ah Zaknui veng khat, Bungluam veng khat, Theipal veng khat, veng thum khen haw. Simon hi veng nga khen. Mahte tu in a veng a veng ah tang vok ngo nung ei hausa kawm tuk te. Tu ni tang mang aw, mahte thim zul ti um te ngo. Te a sa mi te chu huan. Huan a te chu a ter a ter a ter a tia huan. Mahte sei pawl ten zan hak ngan tung. Mahte a zing vak te ti chu mai veng tik ah a ei tu khawm. A ei tu khawm te chu zu mi khum hi ti a pi hi. Chai se uk zet om sa nga ling to khong hausa kawm nang to mi. Uk zet ma mi khum hi ti a vun a khon pum khat a khum khat khum khat nge khon. Mahte bang mah ti bawl ma cheng te ti chu. Zing ei a mi pum kim hung mah ti te mai veng tek a cha ngan om bok sik a ter a ter vun mun a ei. Mahte ei cheng te ti chu zu mi chat a khon cheng. Mahte lam tu cheng un e. Lam tu seng un. Ma a la chu bil a seng haw chu sun thun bil seng haw. Sial li bil seng haw, sial thum bil seng haw, thai lam bil seng haw. Hi zong chu lam, thai lam pa pan ta sun thun bil tim bel nga seng haw. Mahte a chat a tuam, mah tin a chat hi khum khat khum khat zu a tul mi chu mah tin mahte ni thum sung lai le la te kha. Mahte zing ei kawm phun ni kawm pi ni ei tuk mi chu vok a ngeng ber ngo haw. Ma vok ngeng ber ei ngu chu ei cheng te. A taksa zong khok a ei dan ma. A ngil chep no a thau ei thia a ngil chep them a taksa leng loi them thiel. A thi thiam thiel thin thiam thiel no da chu. A te tia a ta to in khok ei mu du du ei dan ma. Bon dan ma. In tek ten zu bawm sil nak mang le ho. Zu bawm sil nak mang ho ma zu bawm sil nak a ma le te chu zu a u nang zu bawm tuk si. Hil ham khawng ho. Zu ha thum ha li bop nak khi. A ngong ba lo lo bo a pu a mah te kawi ham sa kha. A ter khil pi a zu bawm pe tum ha u nau ina. Mah pawl ten tu la zu a bil a bil po tu mah te zu khawn. Ti chu na bawm ha zu bawm sil nak mang ha. Mah te kawm pi ni a ta chu mah te zing te kawm lai ni a mi zu khum khat ten leng mah te vok luang khat chu ti chu kawm lai ni ngo ei le leo sin se ei mah te sun tha reng. Sai riam tor du duk kiam sai ram ra phun kim. Sa mah te thawm zul la sa mual la sa duk theih ti. Nop ti zet a zu a khawn in si a hai in si cha ngan a om ei si a chik ei si. Ni thum pik pik zu la sa chen na hausa kawm sai liam. Sai liam te ti mi chu hausa kawm. Mah hi le mah tin mah te na. Vang bu lui te a mu veng pa bawl. Veng pi te a mu veng pa bawl. Chang nui te a mu chang nui veng pa bawl. Bung luam te a mu veng pa bawl. Thei pal thei pal veng pa bawl. Mah khi a nop dan chu sun le bawl un ko kawi na leng un ko sai riam tok du du khuang tu dak tu sai riam mah ti chu. A veng veng leng un ko kawi. Mah te leng un kawi te a veng veng leng un te sun le bawl un ko kawi sun thuam bil te khawn un ko kawi zu. Te su un reng un zu zet a nop zet a. Ke ma tel mi mi veng. Mah te tang nop mah tak mah te bawl mah te ni thum ei. Mah te kawm pi ni sai liam ni tak pan na. Tu no a nei te khi pu ten thawm thal nga thawm tam pia pia kha te to an. Mah khi tu no ten ber bing sung a diet ina. U mah tak ne mah bing khai tua mah te nga thawm ne ngo ne zu chat a zu ngau tua kha hung kha na pa to ha. Mah te na hi tin le lai. Sai liam tu tu zing tu ni hi kawm pi ni tu pawl hi. Khaw phun khawngal veng pawl in vang va lui ngal lai veng pi e khawm. A nei zu veng ta tek veng mual kai tok te khawm maw. Mah mi khawngal veng in khawpi a zom ha. Khawpi veng bung luam chang nui thei pal ti um ma. Mah zong su khawm khawng a ti chu sai liam le khawm khawng. Mah te lai pa nok se kha na khin a mah lai a khawm. Khawngal lam te vang sai liam mah lai a. Te khawpi lam vang sai liam mah lai a. Mok pa ti chu ki dudut na khawm. Mi tam zet khawm mah lai pa ti chu e tu. Khawpi in khaw hung mual kai tok khawngal khawngal mual kai tok ta to in mai khawngal in thuang tu bawl a khawngal mual kai tu a thuang tu khawpi veng in khawpi mual kai tu a thuang tu bawl a bawl mah te sai riam tor dudup dak le mai ho tek um khuang tu dak tu khawngal in a mu veng khawngal zong ding, khawngal lam hek, khawpi, khawpi lam hek, khuang tu dak tu, mah te mual ah kai, mah te khanglai no pawlte, khanglai leng, u hen, nupi, chanau te thawm zul pi, khawpi khaw lua, khawngal khawm gol lua, meivak, kui meivak sawti, at pupum, at pupum dem una. Te khawpi vengte mi khawpi mual ah kai, khawngal vengte mi khawngal mual ah kai. Mah te chu mai khawm gol tek chu tor dudup a Sairiam a kim, Sairiam a kai tor dudup. Mah te tuang Sairiam thil chu hung maw ti seng te ti chu duk theih tina mual la sa khel. Mual la sa khel, mah te mual la sa khel seng te thawm thal pu nei mang ti mi. Pupa chang ah te la. Kei chu thawm thal tu tuk pu nei mang mah hang. Mual la peng pa min no thoi hi te nang ti la phu ha. Thawm thal tu tuk pu nei mang chang ah te la. Mah la te khel ho e. Mah te khuang la te sa. Mah te tuk duk ki mok thawm zul nga thawm te zul tu reng zul zul Sairiam hem pu. Thawm zul te suah. Mah tin a nop zet. Te na khawngal lam, khawpi lam tangval khawngal lam lawm nei ta le, khawpi mual pa khi tawk phang um a tai vingving khawngal mual ah leng. Lawm nu te lak ah. Khawngal tangval bang khawpi lam lawm nge e nei ta le, a mual ah heng to bok tawk phang te khawpi mual ah leng phei. Lawm nu te tawk. Nop ti mah tek lawm la sak una mah te ngeipi um mah te khawm meivak pupum mah ti chu. Sak seh te luak a mit te at pupum mah te tuang ngeipi um hong maw, tuang pi nak lam vai thoi nung ngei ti te nupi papi ten. Kawi una, khawngal te mi khawngal khung tang ah maw, uk zi lai ah. Kap sim pei kawng ah khin. Khung tang hi khi. Mah lai ah zuan kawi un a la sa pin suk, khawpi ten kawi un pin suk a te nu ki pei in tu khung tang ven. Mah lai ah pin. Mah ra pa meivak ki dudut la sa. Mah te na chong in tum ti, chong um ta le. Chong in tum ti na nei ha. Mah te in tek pan zu bur pi cham pi seng ina. Khung tang pa khung tang kim la sa mah chang te kawi una chong in tum ina. Chong te ina. Tum in tek pa ber sung pin sung mah te. Zan hak ngai chu pa mah mah zan lang kai tin la sa kawi una nop ti mah tek a um e. Thawm zul a. Mah ti um e. Mah mi chu. Hausa kawm sai liam ti hi chu. Sai liam thu chu hi chu. Mah te nin tu, a sawm nang hi chu tu, lei khan la ngam pupa te, khan khut dan,